Aisaia 29 i gat tripela hap. Bai yu lukim long buk Baibel, i gat tripela het tok i stap. Na insait long dispela tripela hap, insait long olgeta tripela hap, bai lukim tupela samting. Bai lukim bagarap i kam long lain bilong God. Na bai lukim blesing. Na God i givim gutpela samting long ol. There are three sections in Isaiah 29, and in each of these, you'll see that destruction comes, and ruin and curse, but also blessing, that God restores his people. Aisaia 29, lain 1. Het tok em i olsem. Bikpela bai i kam long Jerusalem wantaim win, na guria, na paia. Bikpela i tok olsem, Jerusalem, nau yu stap olsem alta bilong mi. Tasol yu bai bagarap. Yu dispela biktaun bipo King Devit i stap long en, yu bai bagarap. Larim wanpela o tupela yia i kam i go pastaim, wantaim olgeta bikpela de bilong lotu. Na mi, Bikpela, bai bringim hevi i kamap long yu. Yu stap olsem alta bilong mi, tasol yu bai krai strong na singaut nogut tru, na blut bai i pulap. Blut bai i pulap long yu, olsem blut i save pulap long alta, long taim ol man i kilim ol abus na mekim ofa antap long en. Mi bai bringim ol birua i kam banisim yu. Na ol bai i hipim graun raunim banis bilong yu, na wokim ol bet antap long en, bilong ol i ken sanap long ol na pait long yu. Na yu bai pundaun olgeta, na graun bai i karamapim yu. Na ol toktok bilong yu bai i kamap isi isi tru, olsem toktok bilong wanpela tewel i toktok aninit long graun. Ol dispela man bilong arapela lain i kam pait long yu, ol i planti tru olsem das, na ol bikman nogut bilong ol bai i planti moa yet, olsem ol lip bilong wit i flai nabaut long taim ol man i paitim wit na kisim kaikai bilong en. Tasol wantu tasol, Bikpela I Gat Olgeta Strong bai i kam wantaim strongpela win na guria, na ol klaut bai i pairap, na bikpela nois tru bai i kamap, na em bai i bringim tu paia nogut bilong kukim olgeta samting. Orait ol dispela bikpela lain soldia bilong ol arapela kantri i kam i stap long pait long Jerusalem, dispela alta bilong God, ol bai i no moa i stap. Na olgeta samting ol i wokim long kisim taun, ol bai lus nating. Olgeta dispela samting bai pinis olgeta, olsem driman nogut Jerusalem i bin lukim. Na ol dispela bikpela lain soldia bilong planti kantri i kam pait long maunten Saion, ol bai i no kisim wanpela samting. Nogat tru. I olsem man i hangre, na i driman long em i kaikai. Tasol taim em i kirap, em i pilim hangre yet. Na i olsem man i dai tru long dring wara, na i driman long em i dring wara. Tasol taim em i kirap, em i pilim nek bilong en i drai yet. Yumi kam long namba tu hap. God i mekim ol manmeri i longlong. Lain 9. Yupela ol manmeri bilong Juda na Jerusalem, yupela i ken i stap longlong yet, na wokabaut olsem ol aipas. Yupela i stap wokabaut olsem man i dring wain na bia na i no inap wokabaut stret. Tasol yupela i no spak long wain na bia. Nogat. Bikpela i mekim ai bilong yupela i hevi, na yupela i stap olsem man i slip i dai tru. Na Bikpela i pasim tu ai bilong ol profet, na ol i no inap lukim samting ol i mas lukim. Olsem na Jerusalem, yu no inap save long as bilong ol samting Bikpela i laik soim yu. I olsem ol i givim yu buk ol i pasim strong, na tokim yu long ritim. Na sapos yu tokim wanpela man i save rit long ritim ol toktok i stap long buk, em bai tok, "Mi no inap. Buk i pas yet." Na sapos yu tokim wanpela man i no save long ritim ol toktok long buk, em bai tok, "Mi no save long rit." Lain 13. Lain 13 na 14 em bai teks bilong dispela moning. Bikpela i tok olsem, ol dispela lain manmeri ol i save litimapim nem bilong mi long maus bilong ol. Tasol bel na tingting bilong ol i stap longwe tru long mi. Ol i no save lotu tru long mi. Ol i bihainim tasol ol lo ol man i bin kamapim na ol i skulim ol long en. Olsem na bai mi mekim gen ol narakain samting tru i kamap long ol dispela lain manmeri. Na bai ol i kirap nogut tru. Bai mi rausim save bilong ol man i save givim gutpela tingting long ol. Na bai mi pinisim olgeta save bilong ol saveman bilong ol. Lain 15. Het tok long dispela hap em Bikpela bai mekim olgeta samting i senis. Ol manmeri i save traim long haitim ol tingting na pasin nogut bilong ol long Bikpela, ol bai bagarap. Ol i save mekim ol dispela pasin nogut long ol ples hait na ples tudak. Na ol i save tok, "Husat bai lukim yumi, na husat bai i save?" Ol i save senisim na paulim olgeta samting. I olsem ol i tok, "Man bilong wokim sospen graun, em i wankain olsem graun bilong wokim sospen." Olsem wanem? Sapos wanpela samting nating i tokim man i bin wokim em olsem, "Yu no bin wokim mi." Ating dispela tok i stret, a? Na sapos sospen graun i tokim man i bin wokim em olsem, "Yu no save long wanpela samting." Ating dispela tok i gutpela? Liklik taim nau, na olgeta samting bai senis. Bikbus bilong Lebanon bai i kamap gutpela graun bilong wokim gaden. Na ol gutpela gaden bai i kamap bikbus. Long dispela taim ol yaupas bai ol inap long harim toktok bilong buk ol man i ritim. Na ol aipas, nau ol i stap long bikpela tudak, bai ol i lukluk gen. Na ol manmeri i save daunim ol yet, ol bai amamas moa yet long Bikpela. Na ol manmeri i sot long ol samting, ol tu bai amamas long God bilong Israel, em God bilong mekim gutpela na stretpela pasin olgeta. Tasol ol bikman nogut, na ol lain i ting tok bilong God i samting nating, na ol man i laikim tumas long mekim ol pasin nogut, olgeta bai bagarap na lus olgeta. Na bai wankain bagarap tasol i kamap tu long ol man i save giaman na kotim nating ol arapela na mekim ol giaman tok na helpim ol man i gat rong. Bai ol i ken paulim kot, na ol stretpela man i no inap winim kot. Lain 22. Olsem na Bikpela, em dispela God bipo i bin kisim bek Abraham long taim nogut, em i tok olsem long yupela manmeri bilong Israel, yupela ol lain tumbuna bilong Jekop, "Yupela bai no sem moa na pes bilong yupela bai no luk tudak moa. Taim yupela i lukim ol wok mi mekim namel long yupela, orait yupela bai save tru olsem, mi God bilong Israel, mi God bilong mekim gutpela na stretpela pasin olgeta. Na yupela bai litimapim nem bilong mi na stap aninit long mi. Na ol man nau tingting bilong ol i paul, ol bai kisim gutpela tingting. Na ol man bilong toktok planti na sakim tok, ol bai amamas tasol long harim ol skul bilong mi." Dispela em i tok bilong God. Teks bilong dispela moning em bai mi ritim gen, em Aisaia 29, lain 13 na 14. Stap long page 930 bilong dispela buk Baibel. Aisaia 29, lain 13 na 14. Bikpela i tok olsem, "Ol dispela lain manmeri ol i save litimapim nem bilong mi long maus bilong ol. Tasol bel na tingting bilong ol i stap longwe tru long mi. Ol i no save lotu tru long mi. Ol i bihainim tasol ol lo ol man i bin kamapim, na ol i skulim ol long en. Olsem na bai mi mekim gen ol narakain samting tru i kamap long ol dispela lain manmeri, na bai ol i kirap nogut tru. Bai mi rausim save bilong ol man i save givim gutpela tingting long ol, na bai mi pinisim olgeta save bilong ol saveman bilong ol." Brata na sista bilong Bikpela Jisas Krais, yumi olgeta i kam lotu nau moning. Yumi olgeta i bung wantaim. Em yumi lukim wanpela narapela. Yumi olgeta i gat sampela tingting insait long bel bilong yumi na ting olsem, nau moning bai mi kam lotu. Narapela man i ting olsem, mi gat dispela tingting na mi no inap kam lotu. Tasol yumi olgeta i bung long hia, yumi olgeta i kam, so yumi olgeta i gat wanpela kain tingting insait long bel olsem, for dispela reason, mi kam lotu. We all have a reason that we came this morning to worship. Maybe sampela reason em olsem, mi save lotu olgeta Sunday, em just pasin bilong mi olsem, mi kirap long moning, mi kaikai, mi slip long nait, ol dispela kain samting, em just pasin bilong mi, mi save lotu tu long Sunday. O maybe tingting bilong yu olsem, papa mama ol tok olsem, yu go lotu, yu go to Sunday school, yu go. Na mi kam. Maybe tingting bilong narapela olsem, mi kam because mi laik harim tok bilong God, em i strongim mi, mi pilim wik olgeta na mi laik kisim tok bilong God long strongim mi nau. Narapela bai tok olsem, o, mi pret long hel, so mi kam lotu. Nogut God i belhat long mi. So, mobeta mi kam lotu na God bai amamas. Em wanpela kain gutpela pasin na God bai amamas long gutpela pasin bilong mi, so mi bai kam lotu. O maybe narapela i kam bikos em ting olsem, o, waitman i stap na waitman bai givim mi wanpela samting. Mi no save. Narapela ting olsem, sapos mi kam lotu, God bai kisim bek mi. I gat planti, planti reasons long bel bilong man long kam lotu. Planti kain tingting, planti kain hait tingting tu i stap. Mi no save long tingting bilong yu. God tasol i save. Tasol mi laik olsem yumi olgeta kam long wanpela as tasol. Lo givim biknem lo God. Lo givim biknem lo God. This is why we come to worship, to give glory to God. I no samting lo mipela yet. Yes, em bai strongim mipela, tasol namba wan, givim glory lo God. That's why we worship. Sapos dispela tru, dispela laik tru i stap lo bel bilong yu, yu bai kam lotu, yu bai no inap lotu tumas. Because yu gat hangre lo givim biknem lo Papa God. Olgeta Sundays, olgeta Mondays, Tuesday, go inap lo Sunday, every day. So especially lo Sunday, yumi save bung na lotu, because yumi laik givim biknem lo Papa God. Ol narapela kain hait tingting tu i stap, tasol dispela mas namba wan. Bikos tru tumas, i gat sampela man ol i gat hait tingting, ol i no gutpela tumas, wai ol i kam lo lotu. Mi no inap skelim wanpela man, bikos mi no save lo hait tingting, tasol God i save. Em bai lukim bel bilong yumi olgeta. Na em laikim dispela wanpela samting olsem, bel bilong yu laik preisim nem bilong en. Na lo dispela, yu kam. Lo dispela, yumi olgeta i kam. Praise God. Wanem tingting i stap lo bel bilong yu? Na wai yu kam lo lotu, em bai kamap ples klia. Sampela samting bai kamap ples klia. Sampela man, yu lukim. Ol i hangre tru lo givim biknem lo God, na yu bai harim tok lo ol. Em i narakain olsem, ol i laik preisim God. Ol i laikim tumas ol narapela manmeri tu. Yu bai lukim dispela lo toktok, lo pasin bilong ol tu. Narapela man em save lotu, tasol em i no tingting tumas lo Bikpela, em just tingting lo em yet. Ating sometimes yu bai lukim dispela lo pasin tu. So tru tumas, God em save lo bel bilong yumi olgeta. Bai mi just strongim yumi olgeta lo kam lotu, lo preisim God. Come to praise Him. Sapos yu kam lo dispela as, yu bai redim yu yet. Sunday morning, Saturday, yu bai redim yu yet, olsem, yu bai kam lotu. Dispela bikpela God. Hau em i kam marimari lo mi, mi no save, tasol mi bai tok tenkyu lo em, lo haus lotu, na lo haus blo mi yet. Yu gat dispela bikpela hangre. Praise Him. Lo taim bilong Aisaia, planti man ol i save go kam lo lotu. Tempel i stap lo Jerusalem, na planti man i save kam givim ofa. Tasol, planti bilong ol, ol i gat sampela hait tingting i stap. They had some bad motives for coming to worship. They didn't truly love the Lord. Ol i no laikim Bikpela tumas, ol i tingting long ol yet. Ol ting olsem, "Maybe God bai amamas long mipela taim mipela kam lotu givim ofa, sipsip, bulmakau, meme bilong mipela, na God bai amamas." Okay, thank you, God. Tasol ol i no givim bel bilong ol long Bikpela. Ol i no givim bel bilong ol. Maski planti taim long olpela kontrak, long buk Lo chapter 10, God i tokim olsem, "Yu givim bel bilong yu long mi. Circumcise your hearts." I no samting long bihainim lo, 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 lo. Givim bel long Bikpela. Givim bel long Bikpela, bikos em i kisim bek yu. Bat dispela kain manmeri, Aisaia i gat sampela tok. Na tru tumas em, God i gat dispela tok. God i gat dispela tok long ol bikhet manmeri bilong em. Em ol bikhet manmeri, bikos ol i no lotu tru long em, ol i giaman, ol i save lotu, tasol tru bel bilong ol i no lotu. They were just going through the motions of worship, but their hearts were not in it. Bai mi kamap with dispela het tok. Ol bikhet manmeri bilong Bikpela bai lukim ol narakain samting. Ol bikhet manmeri bilong Bikpela bai lukim ol narakain samting. So bai yumi lukim tupela points. Namba 1 em i olsem, ol i no save lotu tru long Bikpela. Namba 2, tasol ol bai lukim narakain samting. Long taim bilong Aisaia, planti ol birua i kam. Em Jerusalem i stap wanpela bikpela taun bilong ol Juda, ol Judia, ol stap long saut bilong Israel. Na long narapela taun Samaria em i stap, em ol narapela traib bilong Israel em ol i stap. Na ol Asiria ol i kam long hap, na ol i kam, kam, kam daun long Samaria, ol i bagarapim Samaria, na ol kisim ol lain long Samaria, ol i go long ples bilong ol. Na ol Juda, ol Jerusalem, ol i pret. Ol Asiria i kam, ol i kam. Wantaim planti tausen man, planti tausen hos, planti tausen spia, banara, ol samting nogut. Na ol i pret. Ol i pret. Ol i pret na ol i mekim wanem samting? They heard the Assyrians coming. They saw that they were about to come. And what did they do? Ol i go long Isip. They went to Egypt for help. Ol askim king bilong Isip, "Yu helpim mipela. Mipela pret long dispela bikpela king. Na planti tausen man bilong en ol bai bagarapim mipela. Plis, yu kam helpim mipela. Mipela liklik lain tasol. Yu gat planti tausen man tu. Yu kam helpim mipela. Mipela bai baim yu." Tasol God i no amamas long dispela kain tok. Bikos ol i no trastim em. Ol i no trastim Bikpela. Ol i go long Isip. Bipo ol i bin stap long Isip, dispela ples bilong ol kalabus, tasol nau ol i go bek long Isip, askim ol, "Kam, plis kam helpim mipela." God i tok olsem, "Nogat. Mi God, na mi helpim long yupela. Yupela no ken go long Isip kisim helpim long dispela." Ol i no trastim Bikpela. Yes, ol i save lotu olgeta days, ol i save lotu, ol i save bringim ol ofa bilong ol, ol i save mekim olgeta ofa na ceremonies na festivals na kaikai bilong Bikpela. Tasol taim ol i go long Isip, i luk olsem, dispela lotu bilong ol i no tru. Em giaman lotu tasol. Bikos ol i no trastim Bikpela long taim bilong hevi. Ol i no givim bel long Bikpela. Ol i no ting olsem dispela God bilong ol Bikpela bai protektim ol, banisim ol, dispela traipela ami i wok long kam. Ol ting olsem, yes, mipela bai mekim ofa, maybe Bikpela bai helpim mipela. Tasol mipela bai askim ol Isip tu, ol bai helpim mipela. Bungim tupela wantaim. Tasol dispela em giaman. They can't just trust in God a little bit and in Egypt a little bit. Ol mas trastim Bikpela tasol. Bikpela tasol. Bikos sapos ol i go long Isip, i luk olsem lotu bilong ol em giaman. Maski ol i mekim ol rait pasin, ol bihainim olgeta lo bilong Deuteronomy, ol kisim bek ol wok pris, yet dispela em giaman, bikos ol i no givim bel long Bikpela. Tru tumas, long lain 13 Aisaia i tok olsem, ol bihainim ol lo bilong man. Ol lo man i bin kamapim. Em wankain olsem taim bilong Jisas Krais, ol Farisi ol i bin kamapim planti lo, planti ol liklik lo, tok olsem, yupela mas mekim olsem, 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 olsem. I no stap long dispela buk. Even nau, planti ol Juda ol i save mekim olsem. Wanpela liklik samting ol save, planti ol save mekim olsem. Yumi harim ol tenpela lo bilong God olsem, lo namba 4, long onarim dispela de Sabat. Olsem na ol ting olsem, ol i no ken onim wanpela lait, bikos dispela i no malolo. Sometimes ol bai askim narapela man long kam, plis kam, yu onim lait long mi. Mi no laik mekim dispela, bikos em wok, bai mi against lo bilong God. Tasol dispela i no tok long buk bilong God. Em lo man i bin kamapim tasol. So i gat kain kain dispela kain lo. Ol i fosim man long bihainim dispela kain lo. So man i ting olsem, sapos mi bihainim olgeta liklik lo, God bai amamas na em bai kisim bek mi. Tasol dispela i no tru. I no tru long taim bilong Aisaia, i no tru nau. God isn't happy with us because we follow all the little laws that He has given us and that man has given us. No. That's not how we can be right before God. Not by following these little laws. Tru tumas, God i no amamas long dispela kain lotu, bilong bihainim ol dispela kain liklik lo. Bikos sapos yumi even traim long bihainim ol tenpela lo bilong God na ol narapela lo, yumi no inap. We cannot even do it. Even sapos yumi laik bihainim lo, yumi no inap. Sapos yumi brukim wanpela liklik lo bilong God, yumi pinis. Sin i stap long bel. Yumi no inap mekim God i amamas long strong bilong yumi yet. Yumi no inap. So taim ol Israel i traim long mekim olsem, ol ting olsem, sapos mi bihainim ol dispela lo bilong amamas, em jas giaman. Na so bikos ol i bilipim dispela tok, ol ting olsem, okay, mi bilip, mi ken bihainim ol dispela liklik lo, na God bai amamas, okay, na long sait bai mi mekim ol dispela kain samting. I no against dispela lo, tasol bai mi go Isip tu. So i pulim tupela wantaim. Ol ting olsem ol bihainim ol dispela lo bilong ofa, bilong lotu, na God bai amamas. Tasol nogat, bikos ol i no givim bel long God. I no olsem God i no laikim ofa. Bikos em yet em i bin raitim ol dispela lo, no? Yupela mas mekim ol dispela kain ofa. Tasol em laikim bel i kam wantaim ofa. It's not that God was against offerings and sacrifices and ceremonies, but He wanted people's hearts. So God i tokim ol, dispela kain lotu, em i rong, na rong olgeta. Dispela kain lotu bilong ol Israel i soim olsem bel bilong ol i no stap wantaim Bikpela. Ol i no givim ol yet long Bikpela. Olsem na em mas mekim save long ol. They will be punished for this. Ol Asiria bai kam. Sapos yu ritim long narapela sapta long Aisaia. Ating next week bai mi kam long Aisaia 36, Aisaia 37. Bai ritim stori long King Hezekiah. Na king bilong Asiria i kam long Jerusalem. Em planti, planti tausen man i kam. Klostu 200,000 man i kam raunim Jerusalem. Bikos God bai mekim save long ol Israel, bikos ol i lusim em. The Assyrians were going to come. Isaiah 36 and 37 makes that very clear. Ol Asiria bai kam, em ol birua bilong ol Israel. Na so God i tok olsem, yes, em ol Asiria i kam, tasol tru tumas em mi. Mi kam. God i kam long mekim save long ol. Lain 3 em tok, long Aisaia 29, lain 3 em tok olsem, mi bai bringim ol birua i kam banisim yu. O long tok Inglis, I will encamp against you all around. Em olsem God yet em i kam raunim dispela taun, na ol bai bagarapim. Bikos em God em i stretpela, He is just. Na em tok olsem, yu mekim rong, bai mi mekim save long yu. You have to learn your lesson. Lainim lesson bilong yu. So God bai salim ol i kam. God i bosim olgeta birua. Em tok olsem, yu Asiria, yu mas kam raunim Jerusalem. Bikos mi laik mekim save long ol. Yumi bin toktok liklik long Jisas pinis. Na taim bilong Jisas na ol Farisi i stap. Dispela tok long Aisaia 29, lain 13, Jisas tu em i givim long ol Farisi. Em i ting dispela chapter Aisaia 29, na em i mekim dispela tok long ol Farisi. Yumi lukim Mark, buk Mark chapter 7. Mark 7, lain 6 na 7. Long Mark chapter 7, em ol Farisi, ol i save gat planti ol liklik lo. Na taim ol i go long maket baim kaikai, ol i kam bek long haus na ol i save wasim han bilong ol bipo ol i kaikai. Bikos ol ting olsem, nogut wanpela kain doti samting i stap long dispela kaikai na, i kaikai na, God no amamas long dispela. Pasin bilong wasim han, em gutpela, em gutpela health. Tasol ol Farisi ol mekim rong, bikos ol tok olsem, yu mas wasim han bilong yu bipo yu kaikai, o God bai no inap amamas. Dispela em i rong. Yupela klia dispela? Wasim han em i gutpela samting. Jisas i no krosim ol long wasim han. Tasol rong long Farisi, ol tok olsem, olgeta man i mas wasim han bilong ol bipo long kaikai. Na sapos ol i no mekim olsem, God bai mekim nogut long ol. Ol i tok olsem, dispela kain samting ol sin, sapos yu no wasim han bipo long kaikai. Yu no wasim plet o dis o sospen. Em wanpela kain lo man i bin kamapim, na ol tok olsem, em wankain olsem lo bilong God. Na ol Farisi, ol i lukim ol disaipel, ol i no mekim olsem. Ol i kam askim Jisas, long wanem ol disaipel ol i no mekim olsem? Why don't they wash their hands before they eat? Jisas em mekim dispela tok. Lain 6, Mark 7, lain 6 na 7. Jisas i tokim ol olsem, profet Aisaia, em i makim tru yupela man long giaman. Em i bin raitim tok olsem, ol dispela lain manmeri, ol i save litimapim nem bilong mi long maus bilong ol, tasol bel na tingting bilong ol i stap longwe tru long mi. Ol i save autim lo bilong ol man tasol na tok, dispela em i tok long God. Olsem na ol i lotu nating long mi. Yupela i lusim pinis lo bilong God, na yupela i holim strong pasin long ol man tasol. Bihain dispela Jisas i givim ol kain tok piksa gen, olsem, lo bilong God i tok olsem, yupela mas aninit long papamama bilong yupela. So Jisas i tok olsem, yupela ol Farisi, yupela kisim dispela toea, we yupela bai givim long papamama, yupela tok olsem, dispela bai mi givim long God, bai mi givim long tempel. Na ol i lus tingting olgeta long papamama. Ol Farisi ting olsem, o, em gutpela bikos yupela givim long Bikpela. Tasol ol i lus tingting long papamama. Na ol i no lukautim papamama. Ol i no bihainim dispela lo bilong God, bikos ol i apim narapela lo. Bikos ol i laik olsem man lukim ol, lukim planti mani long kolekta. So Jisas i krosim ol long dispela. Ol i apim ol lo bilong ol yet, na daunim lo bilong God. Ol i no givim bel bilong ol long Bikpela. Ol i jas apim ol lo bilong God na amamas, bikos ting olsem God bai amamas, bikos ol i bihainim ol dispela liklik lo. Na ol yet ol bin kirapim. Tru tumas, ol Farisi ol man bilong giaman. Bikos ol i ting olsem lo bai kisim bek ol. Ol i ting olsem lo bai kisim bek ol. Tok olsem, ol man bilong giaman, bikos ol i no givim bel tru long Bikpela. Jisas i mekim dispela tok long ol Farisi, tasol nogut yumi tu i gat dispela kain tingting. Nogut yumi tu kamap olsem Pharisees. Nogut yumi stap olsem Farisi. Nogut yumi ting olsem, lo bai kisim bek mi. Sapos mi bihainim dispela, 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 o, God bai amamas nau. Sapos mi save lotu planti olgeta Sundays, o, God bai amamas long dispela. Sapos mi lusim olgeta samting olsem drink, stim, na buai, na pilai card, you know, lusim ol dispela samting, o, nau God bai amamas long mi. Sapos dispela tingting long yu, sori, dispela em rong. We think that God is happy with us because we leave behind drugs and alcohol and betel nut and other things that aren't right. That's not right. Because sapos yu mekim dispela kain tingting, yu pundaun long wanpela samting, bai yu bagarap olgeta. Because sapos yu ting olsem, lo bai kisim bek yu. Sapos yu ting olsem, bai mi bihainim ol dispela samting na God bai amamas. Sapos yu mekim wanpela liklik rong, yu bai pundaun olgeta long ples nogut. Na God i putim dispela ples klia. So nogut yumi ting olsem, o, mi lusim buai, na mi lusim stim, na mi lusim ol kain kain samting, so nau God bai amamas. Nogat, yet sin i stap long bel bilong yumi olgeta. Yet sin i stap long bel bilong yumi olgeta. I gat wanpela we tasol i kam long God. Wanpela we tasol God bai amamas wantaim yumi. Long Jisas Krais. Long Jisas Krais. Sapos yu kisim Jisas Krais, save olsem, mi sinman tru. Mi no inap kam long presens bilong God. Na mi sori long olgeta rong bilong mi. Mi askim Jisas long karamapim ol dispela rong. Na dispela, God bai amamas. Tasol ol samting long marimari bilong em. Tasol. Sapos yu ting olsem, God bai amamas sapos yu bihainim ol dispela lo, em olsem yu no save long Krais. Yu no tingim dai bilong Krais, na kirap bek bilong Krais, em yu no save, yu bai dai oltaim, oltaim. Sapos yu o mi no tingim dispela bikpela ofa bilong Krais, olsem dispela ofa bilong Krais em wanpela we tasol long kam bungim God. Sapos yumi no tingim dispela ofa olsem wanpela we tasol, em yumi bai kamap olsem wanpela kain ofa. Olsem ol Israel tu ol bin kamap olsem wanpela kain ofa na ol bai dai. Krais i kamap olsem alta long yumi. Long ves 1 na ves 2, Aisaia i stori long alta. Na nem bilong en long English o long Hebrew, Ariel. I luk olsem ol minim olsem the altar, ples bilong lotu. Ol Israel i ting olsem ol i lotu, that is the altar, ol i kam long lotu. They think they come to the altar, the area of the altar, to worship. Ol i kam long dispela rait hap long lotu. They think, because ol i kam, God bai amamas. So God i tokim ol stret, lain 1 na 2, nogat. Sapos yu no givim bel, em olsem yu stap long dispela alta na yu bai dai. Olsem bulmakau. If you are not giving your heart in worship, it's as if you end up on the altar and you die, like the cow or the sheep that you were sacrificing. Trupela lotu, i no samting long bihainim ol liklik lo. Yes, lo i gat ples bilong en. Yumi no ken lus tingting long lo. Mi no tok yupela, okay, yupela olgeta nau, yupela go na dring stim na kaikai buai na ol kain kain samting. Nogat. Mi no inap toktok olsem. God i no inap toktok olsem. Tasol ples tru long lo, i no inap kisim bek yumi. Krais tasol i kisim bek yumi. Bihainim lo, em samting long soim amamas. Em samting long soim amamas. Because Christ, i kisim bek yumi, yumi stap gut wantaim Bikpela gen. We are right with God again through Christ. Nau yumi laik preisim nem bilong God, because em i mekim bikpela samting long yumi. Tingim, yumi laik preisim nem bilong God. Sapos yumi lusim olgeta samting long lo, yumi no preisim God. Em i no amamas long dispela kain, bikos em sin. So we long preisim God. Wanpela we long preisim God em long bihainim dispela lo. Long tok tenkyu long em. Em hau yumi givim biknem long God. Ol narapela man bai lukim mipela na tok olsem, "Hei, dispela man i senis olgeta." Em i givim biknem long God. God i stap laip long em. Holi Spirit i stap laip long em. Em i mekim narakain samting, bat em i no ken mekim long strong bilong em. Olsem bipo em dispela kain man, tasol nau em narakain man olgeta. So bai yumi preisim nem bilong God. Bikos God em i gutpela. Sapos yu ting olsem bihainim lo, olgeta lo bai kisim bek yumi, dispela em i no gutpela. God tasol em i gutpela. Na em i givim we, Jisas Krais, long kisim bek yumi. Em i tok olsem, long tok English, legalism. Bihainim ol liklik lo na ting olsem God bai kisim bek yu long dispela. Legalism is not awesome. God is awesome. Bai yumi preisim nem bilong dispela awesome God. Yumi kamap long lain 14, point number 2. Bikos ol Israel, ol Juda bai lukim narakain samting olgeta. Yumi harim pinis olsem God bai mekim save long ol lain bilong en. Bikos ol i bikhet, ol i no lotu tru long em. Na yumi klia long dispela. Ol i no givim bel bilong ol long God. God i mas mekim save long ol, bikos ol i bikhet, bikos ol i lusim em, bikos lotu bilong ol i giaman, em mas mekim save long ol, na em i salim ol Asiria i raunim dispela taun Jerusalem. Long lain 14, yumi harim dispela tok. Olsem na bai mi mekim gen ol narakain samting tru i kamap long ol dispela lain manmeri, na bai ol i kirap nogut tru. Em bai mekim ol narakain samting i kamap. Marvelous things will happen. Taim mi ritim dispela mi ting olsem, ai, em wanem kain narakain samting? What kinds of marvelous things will God do? Yumi harim pinis hau ol manmeri bilong en ol i bikhet nabaut, ol i lusim trupela lotu. Mi ting olsem, ai, dispela kain narakain samting em bai bikpela bagarap. I luk olsem dispela narakain samting God bai mekim, em bai bagarapim dispela taun Jerusalem, na bai pinis olgeta, na lain bilong en bai dai, na em bai lus tingting long ol. Em bai narakain samting, no? We would expect that this amazing, marvelous thing God will do is to destroy Jerusalem, to destroy his people, because they were disobedient, they left him, they did not truly worship him. That's what we would expect God to do, because he is just. Tasol God i no olsem. Yes, em i stretpela na em bai mekim save long ol. Em bai raunim dispela taun, ol Asiria bai raunim dispela taun Jerusalem, tasol narakain samting bai kamap. Yumi bai kirap, we'll be totally surprised long wanem samting God bai mekim. Em bai mekim bikpela senis i kamap. Lain 17 i go long pinis, moa Aisaia i stori long sampela senis bai kamap olsem, aipas bai lukluk gen, the blind will see. Ol yaupas bai harim gen. Planti ol bikpela samting. Bikbus bai kamap ples bilong wokim gaden. Gutpela gaden bai kamap bikbus. Olgeta bai senis na senis olgeta. So God bai wokim bikpela senis i kamap. Na tru tumas, dispela senis em samting bilong marimari. Yes, ol lain bilong em, em ol lain bilong bikhet na lusim lotu, tasol God bai senisim olgeta, so ol lain bilong em, ol bai gat trupela hangre long lotu long Bikpela tasol. Ol bai lusim ol giaman pasin bilong ol. Dispela narakain samting God bai wokim. Em narakain olgeta, dispela bikpela marimari bilong God. God will have mercy on his people instead of the expected judgment. Maybe nau yu ting olsem, "Pasta, God em giaman. Bikos pastaim em tok olsem, em bai bagarapim ol lain. Nau em tok olsem, bai mi marimari long ol." Hau bai yumi bungim dispela tupela samting? Is God lying by first talking about judgment and then about mercy? Nogat. Bikos yes, God em stretpela. Na tu God em God bilong marimari. Em i mekim save long ol. Yes, ol Asiria, ol i kam raunim dispela taun Jerusalem. Ol i kam. Na ol Israel, ol i lukim dispela, na ol i ting olsem, yes, God i mekim save long mipela. Even dispela kam bilong ol Asiria, em God i mekim save long ol pinis. Tasol tu God em i faithful long kontrak bilong em. Em i bin promisim ol Israel olsem, "Mi bai stap wantaim yupela. Yu bai ol pikinini bilong mi, yu bai stap wantaim mi oltaim, oltaim. Mi no inap agensim yupela. Yes, bai mi mekim save long yupela, olsem papa mekim save long pikinini taim em mekim rong. Tasol mi kisim yupela i kam long marimari bilong mi." Even long taim bilong Aisaia, dispela tok profet i kamap tru. Sapos yu ritim Aisaia 36 na 37, yu bai lukim ol Asiria i kam raunim Jerusalem. Ol i redi long pait, ol i redi long bagarapim dispela taun olgeta. Ol i gat planti tok nogut, ol i tok bilas long God, tok bilas long Jerusalem, ol lain bilong Bikpela. So yumi go long Aisaia 37, lain 36. Na bai yumi kirap nogut. Ol Asiria ol i raunim Jerusalem. Na long Aisaia 37, ves 36, God i tok olsem. Bai mi go bek long lain 35. Ol tok promis bilong Bikpela. Mi bai mekim olsem, long wanem, mi tingim biknem bilong mi, na tok promis bipo mi bin mekim long wokman bilong mi, Devit. Em bai mekim wanem? Lain 36. Orait, long dispela nait tasol, wanpela ensel bilong Bikpela i go long kem bilong ol Asiria, na i kilim i dai 185,000 soldia. Em i kilim i dai 185,000 soldia bilong ol birua. Em olsem, olgeta manmeri bilong Lae, maybe 185,000 or more. Em olsem, God bai bagarapim ol dispela lain. Em ol birua bilong Israel, God i bagarapim, kilim ol i dai. Na long moningtaim tru, Senakerib em king i kirap na i lukim bodi bilong ol dispela lain soldia. Olsem na em wantaim ol sampela soldia i stap yet, ol i kirap bihainim rot i go bek long Asiria, na Senakerib i go i stap long taun Ninive. Bihain em tu bai dai. So yu lukim dispela marimari bilong God. Yes, ol birua i kam raunim dispela taun Jerusalem. Tasol God i promisim ol lain bilong em, mi tingim biknem bilong mi. Mi tingim promis mi mekim long Devit, na mi no inap larim dispela taun i kisim bagarap. So em i kilim i dai ol dispela soldia. Na ol arapela soldia i stap, ol i pret nogut tru, na ol i go bek long ples. So even i stap long taim bilong Aisaia, God inapim dispela tok profet. Em i kisim bek ol lain bilong en long han bilong Asiria. So tu yumi mas tingim Jisas Krais. Bikos Jisas tu inapim dispela tok profet. Tingim, a? Aisaia i bin tok long ol yaupas bai harim, ol aipas bai lukluk gen. Husat i mekim dispela? Jisas. Jisas yet i mekim planti ol dispela kain samting. Em i mekim planti samting we em narakain samting. He did so many miracles to show God's power and love. Long taim long ministri bilong em. Tasol, bikpela samting moa. I no just oraitim ol sikman, o yaupas, o aipas. Em i oraitim yumi olgeta. Em i givim yumi nupela laip. Bikos em i dai, na kirap bek long matmat. Na long buk 1 Korin, Pol em i tingim Aisaia. Em i tingim Aisaia 29, lain 14. Last week mi autim ol sermon long 1 Korin 1, lain 10. Na yumi kam long dispela same chapter, 1 Korin 1, lain 18. Pol bin stori long Jisas Krais, em i dai na kirap bek. Na long dispela dai na kirap bek long Jisas, yumi ken kisim laip. Olgeta man long dispela graun i tok olsem, em i no stret. Em kranki tingting ya. Hau bai wanpela dai man bai kisim bek yu? So Pol i tok olsem, 1 Korin 1 lain 18. Tru, ol man i laik lus, ol i save ting tok bilong diwai kros, em i kranki toktok tasol. Tasol yumi manmeri God i wok long kisim bek yumi, yumi save, tok bilong diwai kros em i strong bilong God. Buk bilong God i gat tok olsem, em long Aisaia 29 verse 14. Bai mi rausim save bilong ol man i gat gutpela tingting. Na bai mi pinisim save bilong ol saveman. Em stret long Aisaia 29. God bai pinisim save bilong saveman. Saveman bai ting olsem, mi bai mekim gutpela samting, God bai amamas. So dispela kain save, dispela kain tingting, em kranki. Trupela save, em long Jisas Krais. Dai long Jisas, kirap bek long Jisas, yumi kisim laip. Na marimari long God, em i ken tanim bel bilong yumi. Bipo yumi bikhet, tasol nau yumi laikim God. Yumi save harim tok bilong em. Bipo yumi save tingting yumi yet olsem, hau bai mi amamasim God? Hau bai mi mekim gutpela samting na God bai amamas? Tasol nau, namba wan tingting em olsem, hau bai mi preisim nem bilong God? Mi stap aninit long God. God is number one. Yes, lo i stap. Tasol lo i no samting bilong kisim bek yumi. Lo i just soim sin bilong yumi. Lo i stiaim yumi long bihainim Jisas Krais. Jisas i kam. Em i dai long yumi. Nau yumi ken tok tenkyu long em. Givim yumi yet long em. Givim bel long em. Marimari bilong God, em i narakain samting olgeta. Preisim nem bilong em. Kam yumi prea. Papa God long heven, mipela tok tenkyu long marimari bilong yu. Yes, God, mipela lain bilong bikhet. Mipela lain bilong hait tingting. Mipela lain bilong giaman. Mipela lain, mipela ting olsem, mipela ken amamasim yu. So tru tumas mipela i no inap. O God, mipela tok sori long sin bilong mipela. Plis God, rausim ol sin bilong mipela long nem bilong Jisas Krais. Mipela tok tenkyu tru long Jisas i kam. Em tasol i kisim bek mipela. Em i kisim bek mipela. I no gat narapela rot. Mipela i no gat strong long mipela yet. Mipela mas tanim bel na kam long yu. So wanem man i no tanim bel yet, Papa God, plis kotim em. Strongim em. Strongim mipela olgeta long tanim bel olgeta de. Olgeta de mipela mas grow long spiritual life. I no gat wanpela man em save long olgeta samting. I no gat wanpela man i stap klostu long God na em i no ken kam klostu moa. Nogat. Even taim mipela kam long heven, mipela bai grow, grow, grow. Plis God, harim prea bilong mipela long nem bilong Jisas Krais tasol. I tru.